Fear bho chionn 5 bliadhna, thòisich feadhainn againn shuas an seo obair còmhla airson club a stèidheachadh air taobh siar Leòdhais, agus tha an club a-nis air a bhith ann airson 5 bliadhna. Nuair a thòisich mise, really, bha mi a' dol cuairt sìos chun an aon àm, Chàrlabhagh. Agus chunna mi an eathar Yackydoola a' dol a-mach, so bha mi ag ràdh, wow, sin glè mhath. So, rinn mi rannsachadh agus rinn mi a-mach, you know, dè mu dheidhinn na boards, mar sin a thòisich mi. Sin dìreach gu seachad mar a bha thu, a Sheumais, 's e dòigh math a th' ann coinneachadh ri daoine a tha a' cumail a-mach air an eathar san latha, agus chan eil dòigh nas fheàrr latha a chur seachad na bhith a-muigh ag iomradh air a' bhog aig muir. Tha iomadach rud a' còrdadh rium mu dheidhinn a bhith aig muir. Tha an àrainneachd fhèin, mar a tha thu a' faicinn an fhearann fon a' mhuir, tha sin cho fada air dhealaicht, agus a bharrachd air sin, mar gum biodh air muin sin, tha companas, tha sa chlub, tha sa sgioba, daoine a bhith ag obair còmhla, mar a bha sinn uaireigin, nuair a bhiodh sinn ag obair air mòine, no air feur, no air buntàta, no air bith dè bhiodh ann. Tha toirt a-steach sin ann, agus tha toileachas mòr ann, a bhith a' siubhal thairis na tuinn, agus toirt blàthachadh, de sheòrsa ath-nuadhachadh, de sheòrsa de choimhearsnachd beag ùr. Tha tarraingeach gu daoine gach iomadh aois, le said, gach òigridh is feadhainn mun cuairt fhèin. So, tha e an-còmhnaidh coinneachadh ri daoine às ùr, so sin a' còrdadh rium cuideachd. Uill, am-bliadhna fhèin, na bu tràithe san t-samhradh, chaidh sinn gu deas às an seo agus chaidh sinn sìos a dh'Uibhist. Agus chuartaich sinn Eilean Rònaigh, agus bha sgioba iongantach àlainn againn agus latha brèagha agus bha mòran deasachadh againn a dhèanamh agus fiù 's chunna sinn dà fhèidh a' snàmh a-mach air a' mhuir gu eilean nach fhaca mi riamh ron a seo. Tha mise a' smaoineachadh gur e a' chiad turas fada a rinn mi, agus 's e sin eadar tràigh Shiaboist, timcheall a Chàrlabhaigh. Bha sin mìorbhaileach, latha brèagha samhraidh. Agus, och, bha e fìor. Bha, mar a nì sinn a h-uile, really, bha e math dha-rìribh. Uill, cuideachd thòisich mi an Loch a' Bhaile an Siabost, ag ionnsachadh an toiseach, leasan no dhà, ach is an uair sin, sin a' chiad turas a bha mi a' falbh gu ràmh, ach às dèidh sin thòisich mi a' dol a-mach a chuairtean nas fhaide, agus sin a' còrdadh rium as motha, a' dol àiteachan ùr, agus àiteachan air an eilean, is math nach eil an fheadhainn a bha ron a seo, 's an cuid fon an eathar. Bha sinn a' dèanamh gun a thrì àiteachan, a-mach à Càrlabhagh, a-mach gu Eilean Bheàrnaraigh, sìos Loch Ròg, tuath air an eilean a-mach à Crosabost, Loch Eireasort. Sin a bha iomadach àite, bliadhnaichean seachad. Nuair a thàinig e gu àm ainm a thaghadh airson an eathar, bha a h-uile duine a' faireachdainn gur e ainm Gàidhlig a bu chòir a bhith air an eathar. Agus rinn sinn taghadh airson, bha sia ainmean ann, còig dhiubh ann an Gàidhlig agus an t-ainm Yackydoola. Agus ged nach e Gàidhlig a bh' ann an Yackydoola, bha òran ann uaireigin ann an Gàidhlig anns a' bhaile, a' dèanamh fanaid air bodaich a' falbh ann an eathar air loch. Agus an eathar sin, an t-ainm a bh' air an eathar anns an òran, a' Yackydoola. O, uill, tha e dìreach a' còrdadh rium a bhith a-muigh, bhith an àite sin nach eil thu a' faicinn fon tìr, a bheil fhios agad, 's caomh leamsa a bhith a' coiseachd timcheall, agus chan eil thu a' faicinn gin de na seallaidhean sin a' coiseachd, ach nuair a tha thu anns an eathar, tha thu a' faicinn seallaidhean. Seallaidhean iongantach, mìorbhaileach.